Ӟырдыт физкульт салам, гажано учкисьёсмы! Арняназ кыльы ни Сочиын тол олимпиада усьтӥськытозь. Ми но ас сяменымы дасяськиськом та ужрадлы. Мон, Светлана Пикулева, котьку синмаськыса учкисько бадӟым спортэн вырисьёс шоры. Мон но, Светлана Белых, туж яратӥсько спорт шудонъёсты учкыны. Уката ик соос олимпи шудонъёс ке, асьме дорын Сочиын шудонъёс ке, уката ик отын асьме шаерысь спортсменъёс ке. Мон, Светлана Кибардина, артист мылкыдо бере, мыным тужгес олимпиадаын кельше кутсконэз но сое ворсанэз, куке мылкыдъёс инбамозь ӝутӥсько, куке режиссёръёс отын сыӵе быгатэмзэс возьмато. Эшшо пушкы тыре, куке вормисьлэн пьедесталаз асьме спортсменъёслы ку кун гимнмы чузъяське ке. Зэм но, мылкыдъёсты усьтонын, мылкыдъёсты бугыртонын крезьгурлэн интыез туж бадӟым. Соин ик ми но котькуд адӟытонмес усьтӥськом крезьгур тулкымъёсын. Тулыс юай мон уӵылэсь, кытын шудэм мынам. Нош со гуньдэм кадь чалмытскиз, ӧз вази пумитам. Нош со гуньдэм кадь чалмытскиз, ӧз вази пумитам. Лудын юай зарни юлэсь, кытын лулы гажанэ. Шепъёс йырзэс мыкыртыса шыпкелязы монэ. Шепъёс йырзэс мыкыртыса шыпкелязы монэ. Ла-ла-ла-ла. Чагыр тэлэсь но мон юай, ӧд адӟы-а шудме? Нош со бурдзэ гинэ шонтӥз, кышкатскыса сямен. Нош со бурдзэ гинэ шонтӥз, кышкатскыса сямен. Возь вылъёсы но мон ветлӥ, вазисько сяськаослы. Соос йырзэс ватылӥзы ӝужыт турын пӧлы. Соос йырзэс ватылӥзы ӝужыт турын пӧлы. Юай соку мон сюлмылэсь, кытын малпам шудмы. Шуиз со, мар на вераса, мон ӧтику ӧдмын. Шуиз со, мар на вераса, мон ӧтику ӧдмын. Шуиз со, мар на вераса, мон ӧтику ӧдмын. Олимпи шудонъёслы сӥземын вал «Мынам Удмуртие» радиолэн кылзӥсьёсыз пӧлын сӥялэм «Выль арлы сӥзем» вожвылъяськон. «Таза улон» со нимаськиз. Ми кылзӥсьёсмылэсь, э, куримы но возьмамы таза улонлы сӥзем кылбур чуръёссэс. Вазиськисьёс трос вал, сю пала. Э, ну, э, валамон, со милемлы туж шумпотымон, мылокыдо вазиськизы шуыса милем радио кылзӥсьёсмы. Пӧртэм амалъёсын, гожтэтэн но, эс эм эс пыр но, ай си кью пыр но ысъязы. Э, ну, секыт вал бырйыны, малы ке шуоно, капчи ӧй вал, э, серемес чуръёс но вал, малпаськытӥсь мур пуштросъемъёсыз но чуръёс вал. Ну, бырйыны кулэ, мар карод, вожвылъяськон со вожвылъяськон. Бырйымы. Ну, кутском куинетӥ интыысен, а? Куинетӥ инты басьтӥз Алнаш черкогуртысь Нина Петровна Соколова. Со ачиз. О, Нина Петровна, шахматэн чемпионка. Соин ик спортсменъёсты гажа. О, о, тани таӵе чуръёс со гожтэм, лыдӟом. Ӵукна вазьгес султыса, бугорзэ со позыръя, толалтэ бызе куасэн, шокка чылкыт омырен. Эмъяське со емышен но пӧртэм турын-куарен, висёнъёс ортчо вӧзтӥз. Лякыт капчи мылкыдыз, эшъяське уго со ӵем, мугор лулчеберетэн, нош нимыз солэн спортсмен. Э, тыршемды, Нина Петровна, кузьымен берытскиз. Э, милесьтым «Аксион» культура дворецэ ӧтён билет. Э, «Аксион» культура дворецын тямысэтӥ тулыспалэ, тямысэтӥ феврале, тани, э, вуоно кӧснуналэ ини, ортчоз туж яркыт, бадӟым концерт. Отчы, э, пыриськозы вань вормисьёс, кудъёсыз пыриськизы кылем арын, э, кырӟанэн герӟаськем пӧртэм конкурсъёсы. Озьы ик таӵе кузьымен, «Светӥ дорын куноын» вормисьёс концертэ ӧтён билетэн ми данъяськомы Ижкарысь Лена Рябинэ. Со «Таза улон» конкурсамы кыкетӥ инты басьтӥз луэ. Соин ик, Лена, ӟечкыласьком тӥледыз но возьмаськом концертамы 8-тӥ тулыспалэ. Нош валтӥсь кузьым — куас. Кошкиз Ижкаре, Ижкарысь Олеся Главатских вормиз. Со ишмаса вить кылбур гожтэм, ну, мон ваньзэ уг лыдӟы, кыксэ гинэ лыдӟо. Эшъёс, эшъёс, кылӥды-а, кин пе куас вылэ султэ, Тол бабай кузьым сётэ, кузьымез нош туж дуно, тазалык сое шуо. Вакчи гинэ, но туж яркыт. Давай. Эшшо тани одӥгзэ лыдӟо на. Урамын лымы уно, эх, куасме ини потто, гурезьысь нискылало, мугоры таза луо. Ну, Олесялэн табере та малпанэз зэмзэ но улонэ пыӵалоз, малы ке шуоно, куасэз солэн ӧй вал, нош табере луиз. Ӟечбуресь, яра-а, ӟечбуресь. Ой, куас табере вайиллям. Да, наконец-то мырдэм но кыльыт. Таӵе чебер куас вайиллям. Тани тӥледлы, вормисьлы, куас но, ботинка но. Бодыез но, куасэз но, параен кадь буёлэз. Татын ботинкаез но цветэзъя тупалоз дыр. Бадӟымын. Туж бадӟым тау, тау. Сейчас мерталом, нискылан потом. Ӟечкыласьком тӥледыз та вормонэн. Туж бадӟым тау. Айда тӥ пыре татчы. Учкы ай, кыӵе чебер куас вайиллям. Юля кыӵе витьыса улӥз, тани вайиллям ини. Табере ӵош нискылалом, Юля. Юлямылэн но куасэз вань, нош милям ӧй вал. Табере семьяен ворттылыны можно вуоды ни. Вот табере шудо спортивной семья луоды ни. Бен. Ага. Ну, молодецъёс, сомында ужъёс мед луизы конкурсэ, 100 пала ужъёс лыктӥзы ке, ми туж трос сюлмаськыса тани журналистъёсын улӥм. Кудзэ быръёно, кинлы сётоно, кудӥз чебергес, мар шуса, и вот шуд тӥ вылэ усиз. Дасо пала адями жюри вал ке милям, огкылысь тӥ вылэ дугдӥзы. Но мынам тодэмъя, тӥ азьвыл но конкурсъёсы, оло кытчы но, весь ми доры пыриськиськоды. Пыриськылӥсько. Шуд пуйды вань кадь мыным потэ. Туж бадӟым тау, туж бадӟым тау «Мынам Удмуртия» телерадиокомпаниялы, удмурт калыкезлы мӧзмыса улыны уг сёты, сыӵе пӧртэм тунсыко конкурсъёс ортчытэ. Азьпалаз но табере эшшо бадӟым мылкыды луоз пыриськыны. Туж бадӟым тау. Нылмы али ворттылэ куасэн но, огназ мӧзмыт, соин пыриськыны малпай вал конкурсэ, оло пӧй вдруг да пӧрмиз ке, утом, ӧм ке утэ, оло мыном но басьтом, шудэ вылэм, утӥськем куас. Кулэ вал, маке отын басьтом. Ну, мон солы шуисько, куас, ну, куас вормо шуса, со шуэ: эн лэпты, эн лэпты, тон сяна но луозы, ну, кыӵе ке осконэз ӧй кадь вал. А мон но малы сыӵе оскыса, малпаса улӥ, потому что таизлы туж кулэ вал, чтоб мед мамез, папаез бордаз ворттылоз но. И прямо оскыса кадь улӥ, малпаса. Уйин кӧлӥсько но, берпуметӥ уяз, ку мыным жингыртӥзы телефон пыр. Вӧтасько со куасме. Ӵукна ми таин кема кӧлӥськом но, Юля звонить тэ, и мон сайкасько но, вӧтай куас но, Юля звонить тэ, куас пе утӥд шуса. Вообще паймоно кадь вал. А малы тӥ ӧд оске куас утоз шуса? Ну, малы ӧй оскы но, ӧй тод кызьы ке. Номыр но мынам ӧй утылы вал, соин ик потэ вал кызьы ке. Вить кылбур мон гожтӥ вал. Ну, кыкез тазьы огшорыгес, но куинез аслым но яра вал. Тӥни со куиненыз, дыр, малпасько, вормисе потӥ. А та кылбуръёс гожъяськоды-о? Ну, гожъяськисько, «Ӟечбур» газетэ гожъяськисько, ас поннам тазьы гожъяськисько но, малы ке кылбур гожъяны кышкасько вал. Куке «Шундыкар» лагере ветлӥ, куатетӥ классын дышетскисько вал, литературной отрядын вал мон. Пётр Захаров дышетӥсьмы вал, и пӧламы нылъёс ваньзы 9-тӥ, 10-тӥ, 11-тӥ классын, соос сыӵе бадӟымесь ини, кылбуръёс яратон сярысь гожъяло, и мон кыӵе ке мукет кадь соос пӧлын потӥз. И вот со дырысен мон кылбур гожъяны уг быгатӥськы аслым шуи но и дугдӥ. Веросъёс, отын зарисовкаос, мар тани, «Ӟечбуре» гожъясько. Но али вормись луи но кыӵе ке аслым, ну, оскон пыӵаз. Оскон пыӵаз. И пукси ява, «Кизили» журналысь конкурс шедьтӥ. Пукси но быдэс кылбур ум-а быдӟа гожтӥ. Табере кылбур но гожъяло ини, уг ни кышка. «Мынам Удмуртия» телерадиокомпания арлы быдэ кӧня ке та выллем конкурсъёс радъяны тырше, малы ке шуоно, кузьымъёсты котькин но, котьку но возьма, и кылзӥсьёсмылы но, учкисьёсмылы но стимул кылдытон вылысь, кыӵе ке аспӧртэмлыко кузьымъёс лэсьтон вылысь таӵе конкурсъёсты радъяськом. Тани та берпуметӥез вал конкурс, туэ ми сӥземмы спортлы, малы ке шуоно, Олимпиада ке асьмелэн радъяське, ужъёс туж трос вал, и туж шумпотӥськом, Олеся та конкурсын асьмелэн вормиз шуыса. И Владик со ачиз но туж но туж тырше вылэм куас басьтон пумысен сюлмаськыса. Тани уйвӧтаз но адӟылэм ни бере, тани малпанэз солэн зэмаз. Но арлы быдэ кариськом ке, дак тани туэ но, кылсярысь, кылем арын вордскем кыл, анай кыллэн калыккуспо нуналэзлы сӥзьыса карылӥмы, тотальный диктант гожтӥмы, отын но вормисьёсты ӟечкылӥмы, и туэ но тани тотальный диктантмес но гожтомы, отын но вормисьёсты сӥлы каромы, ӟечкыломы дуно, пичильтык ке но, кузьымъёсын. Куинетӥ даурзэ ини олимпи шудонъёс дуннеысь тужгес яркытэз ужрад луэ. Сюрсэн-сюрсэн спортсменъёс вань улонзэс дасясько та ужрадэ пыриськыны, но ваньмыз отчы уг сюро. Соин ик олимпи шудонъёсын вормисьёс пыраклы кылё та ужрадлэн историяз. Асьме шаерысьтымы спортсменъёс тужгес золъёсыз пӧлын луо тол шудонъёсын, куасэн бызьылонын но биатлонын. Шаермылэн данэз Галина Кулакова, Тамара Тихонова, Валерий Медведцев, Владимир Никитин но трос мукетъёсыз. Оскиськом, таяз радэ но выль нимъёс но ӝуатскозы шуыса. Туэ но ньылез асьме спортсменъёсмы кунмылэсь данзэ утёзы Сочиын. Хоккей командаын Фёдор Тютин, биатлонъя ӧз сюре, нош куасэн бызьылонъя куинь мурт. Максим Вылегжанин, Константин Главатских но Дмитрий Япаров. Асьмеос но ваньмы, шаерамы улӥсьёс, висёмы, вӧсяськомы вормонъёссы понна та спортсменъёсмылэн. Но тужгес но юн сюлмаськозы, дыр, соослэн чыжы-выжыоссы. Одӥгезлэн спортсменлэн, дано спортсменмылэн анаез, Дмитрий Япаровлэн анаез Нина Япарова ми дорын студиын куноын туннэ. Ӟечбуресь, Нина Григорьевна. Умоесь. Ӟечбуресь. Туж тау лыктэмдылы. Таӵе али кысык вакыт, тӥ Сочие но дасяськиськоды, озьы ке но дыр шедьтӥды, со понна бадӟым тау. Ну, тани, зэмзэ но спортсмен, спортсмен шуиськомы, а тӥ асьтэдыз шӧдӥськоды-а туннэ нуналлы тӥ сыӵе дано спортсменлэн анаез шуыса? Быдӟым спортсменлэн. Быдӟым спортсменлэн анаез шуыса. Уг, мон сыӵе ик простой. Простоесь ми. Но сыӵе, сыӵе куинь, тани дунне выл чемпионлэн, куинь пол чемпионэз ведь, анаез тӥ луиськоды, со кыӵе ке но мукет шӧдонъёс, дыр, пыӵатэ. Данъяськон, мынам пие мукет. Сюлмаськон тросгес. Сюлмаськон тросгес. Сюлмаськон тросгес. Спортсменлэн анэзлэн кык сюлэмыз луыны кулэ кадь ӧте мыным. Если соос кошко ке, со али ӵемысь ветлэ, то Италие мынэ, то Германие мынэ, то Норвегие мынэ. И вот мон телевизорез ӝуатӥсько, лэзисько и кылзӥськисько, нокытын война уг мына, нокытын наводнение ӧвӧл-а, нокытын землетрясение ӧвӧл-а шуыса, кытын со, сое кылзӥськисько ни, кыӵе отын куазь, кыӵе отын, сое кылзӥськисько. Москватӥ кошкыкыз кылзӥськисько, Москваын но кыӵе теракт луэмын ӧвӧл-а, всё равно сюлмаськисько, со ласянь сюлмаськисько. А так милемыз уг тодмало, пиме тоже уг тодмало, пие мынам туж скромный. А кызьы со, вот, кызьы со спортэн эшъяськиз? Кин сое нуиз, китӥз кутӥз-а, яке аслаз мылкыдыз вал-а куасэн бызьылыны? Со первой улон интымы милям вал мукет интыын, Можгаын ик, но мукет интыын гес. Соку мукет школае ветлыкуз греко-римский борьбаен заниматься кариськыны кутскиз, пичи классъёсын. Собере тӥяз кизэ. Кизэ тӥяз но, со мынам сыӵе чырткем вал пичи дырысеныз ик. То тубоз писпуэ. Писпуэ, то тубоз кенер йылэ. Кенер йылэ. И детсадын но то ӝӧк вылэ тубоз, то укно дуре тубоз. И вот липет йылысь усьыса кизэ тӥяз, кизэ тӥяз но, кырыжгес бурмем. Нош ик пришлось кизэ вандылыны, операция лэсьтыны. Операция лэсьтыны, вились тӥяса, вились лэсьтоно. И собере солэн и корка но басьтӥм мукет интые, отын куасэн бызьыло ни вал. Куасэн бызьылон дорын. Ну, со бер кутскиз, сизьыметӥ классысен ветлыны кутскиз. Со бер ни. Бер ни. И милям умой-умой куасъёсмы но ӧй вал, эшъёсыз солэн бызьыло ни вал умой куасэн. Пластикен. Пластикен, а милям... И солы аресыз-то вань, а весь басьтэ аламагес результатэн. И, может, со аслыз ужпум сыӵе пуктӥз, что тоже вормоз, что тоже вормоз. И озьы тыршыса, тыршыса. Ну, шаян вал шуиськоды, о ведь, Дима, но ӵемысь шаян пиналъёс йӧнтэмесь луо, о ведь. Тӥляд Дима кылзӥськись вал-а? Туж кылзӥськись вал. Солэн одӥг пол но синякен бертэмез ӧвӧл. Со ачиз синяк пуктылэ вал, дыр. Со вообще уг жугиськы вал. Лякыт. Со лякыт. Кизэ но тӥни. Со алигес тани эшъёсыз тоже ветлӥзы но. Милям, шуэ, ну, Нигматуллин Ильшат тоже спортсмен вань со но. Милям, пе, дипломат Дима. Ми, шуэ, кытчы ке, пе, жугиськыны, пе, мыныны дыртӥськом, шуэ, всё, пе, стрелка назначить кариськом. Димаез ке басьтӥськод, со милемыз кыкнамес но, шуэ, соосыз но, милемыз но быгатэ эшъяськытоз, эшъяськытоз но, и всё, шуэ, милям, пе, жугиськон. Ну, бре, ум жугиськиське. Эх, ма, мар жугиськыны мылкыд вал. Адямилэн адӟиське, тани асьме доры, мынам удмуртие ветлылыку, со куд-ог дыръя радио но, телевизор но, сыӵе лякыт шуыса адӟиське со. Со но куно жугиськемез. Ну, капчи вал сое будэтыны озьыен тӥледлы. Нош спорт солэн улонэз шуыса ку тӥ шӧдӥды, оскиды солы? Куке Лыжня Россиын кык сю витетӥ арын Лыжня России Ижевскын ортчиз, и со бадӟым кубокен бертӥз. Лыжня Россиын нырысетӥ инты басьтӥз, и мон малпай, ага, мынам пие раз Ижевскын вормиз, значит, со и дальше но вормоз шуыса, озьы малпай вал мон. Вуттӥськоды-а адӟыса ваньзэ бызьылонъёссэ? Вуттӥсько. Соревнованиоссэ. Со мыным весь жингыртэ. Тани толон но жингыртӥз, что туннэ со бызьылоз. Италиын. Италиын, Италиын бызьылоз. Кӧня часэ бызе со, кӧня километр бызе, кӧня часэ бызе, кыӵе программаен возьматозы шуыса вера. И мон ини азьло детсадын ужакум юалляськисько вал, кинэ со программаез возьматэ, кытысен мон адӟо со, солэсь быземзэ. А али со бадӟым телевизор басьтӥз ини, кабельное телевидение дорам лэсьтӥз ини, и табере мон дорам адӟисько ини. Уж дурысь но монэ лэзё, вот со нуналэ бызьылэ ке мынам пие, уж дурысьтым но лэзё монэ. Валало. Ну, тани Дима атайзэ ыштӥз быдэ вуыса ини. Но озьы ке но, солы нырысь вамышъёссэ лэсьтӥд ведь вал-а, о, та бадӟым спортын. Секыт-а луиз тӥледлы солы, шуом, юрттыны, кужым шедьтыны, пидэс асьтэлы но кужым шедьтыны улыны и пидэс но бурдъяны? Со картэ кулэм бере Димае тоже туж секытэн ортчытэм марым. Даже малпаськиллям сое куштыны сборной Удмуртиысь. Сыӵе вопрос султэм, что Дима, со милям ваньзэ пушказ, пушказ возе, со адямилы уг вера, адямиен уг кенеше, со пушказ возе но, и сыӵе секыт. И одӥг тренер Романов шуэм: «Давайте мар ке но Димаен луэ, мар ке но солы секыт кадь, ойдолэ ещё кельтом», — шуыса. И тӥни сое кельтӥллям но. И мон тау шуисько, что озьы кельтӥзы, что валазы. Ортчиз со вакытэз. Ортчиз со вакытэз, вормиз. Ну, тӥляд ведь нылды но вань-а, ведь Алёна, Дималэн сузэрез? Дима юрттӥськиз ини, Дима юрттӥськиз дышетыны но, как раз университетын дышетске вал ай нылы. Первой курсэ пыриз дышетскыны картэ кулэм бере. И Дима юрттӥськиз ини. Ну, мар солы юрттӥз, кызьы малпаськоды, татчыозь будыны, шуом, о, ведь солэн азьпалан но вормонъёсыз трос дыр ай. Та нуналозь тани инкуазен сётэм кыӵе ке быгатонлыкъёсыз-а, сямыз-а, тӥляд-а оло, шуом, юрттэмды? Оскемды, шуом. Оскемды, о. Тренеръёсын удалтӥз-а? Ну, тренеръёсын но удалтӥз солы, тренеръёсын но. Ачиз но со туж тыршись, со туж тыршись ачиз, и со туж упёртый, шуод-а, мар-а, кызьы сое. Со, ми кунянъёс ке вордӥськом вал, мынӥз турым турнан и бертӥз бергес. Мар-о тон, Дима, шуко, кемагес? Вераса ӧз ву, мама, турымез, пе, пыртало да пыртало, картэ висе ни вал. Турымез пыртай, таре думаю, мар бон со, турымез мон пыртасько, со уг пырта кадь. Учкисько но, киыз тряпкаен бинямын. Мар луиз, шуисько но. Кусозэ шерыкыз ньыль чиньызэ вандэм. Ой-ой-ой. Первой ик сразу кутскыкыз со кусое ньыль чиньызэ. Но со пока ӧз турна, ӧз тырмыты, со ни за что но ӧз берты. Вот со вот решил, аслыз цель ке пуктэ, мынэ. Пичи дырысеныз сыӵе. Пичи дырысеныз ик сыӵе. И вот со шуиз вал, мынам, пе, олимпиадае туж мынэме потэ, шуиз вал. Вот, олимпиадае мынэмез потэ вал бере, солэн со туж тыршиз ини олимпиада понна. Со мынӥз ини со марым. Туре. Тӥ кызьы пумитады со иворез, куке Димаез нырысьёсыз пӧлын веразы ук, о, ведь со командае басьтэмын шуыса? Ми нылыным весь вераськиськом, эшъёс кадь ик нылыным но. Туж шумпотӥм, конечно, ваньмыз апосы но, картэ ласянь куать кузя ныл апосы, дядёсы, аслам ласянь сизьым кузя ми нылпиос но. Ваньмыз жингырто, верало: «Нина, бон Димикмес басьто», — шуо кадь ук. Ачим шумпотӥсько ни вань, дугды ай, шуисько, полный решениез берлогес луоз али. Синмысь уз ай, о. Ну, всё равно ведь уже шуак шумпотыны, возьматыны, гера шумпотыны. Али кытын висёды ни со понна, учкоды ни? Али нылыным малпаськиськом Сочие мыныны. 6-тӥ числое ми потӥськом, кошкиськом. И Кыӵе рады мар, эмъюм кутӥськоды-а, яке кыӵе ке киськон арбериос кутӥськоды-а? Сюлэм шугъяське. Кызьы юрттыны быгатоды, сюлэм медам тэтчы шуса, тыршоды? Ми малпаськиськом нылыным трассае одӥгез одӥг интыегес, одӥгез мукет интыегес мед султоз шуса, не ӵош. А малы? Мед адӟоз отын но татын. Отын но, татын но. А то адӟыса но вуттоз меда. А то, ма, ми туж зол черекъялом, милям куарамы зол. Удмурт чаен-а? Удмурт чаен, конечно, удмурт чаен. Ай, Дима шуса. Дима но шумпотэ-а, тӥ мынӥськоды шуса? Дима возьма. Мама, мар ини ай тӥляд? Мама, билет басьтӥд-а ни? Мама, может, сыӵе возьма, со возьма ни. Ну, вешаны хоть вормем бераз вешаны дырды луоз-а, уз-а? Пумиськыны соин. Ну, шуизы, что соослэн пе изолированный сыӵе луоз, отчы пе пыран пе уз лэзьылэ. Просто телефонэн вераськом ини. Телефонэн. Кӧня нуналлы мынӥськоды? Ну, ми малпаськиськом 24-е гинэ отысь потыны. 24 числое отысь потыны. Кутсконысеныз пумозяз пиеды вӧзын луоды. А нылды куасэн тунсыкъяськыны мылкыдыз ӧй вал-а? Вал. Вал-а? Солэн тоже туж умой результатъёсыз вал. Но куасэн бызьылон со туж дуно. 15 сюрс куас сылэ, 15 сюрс ботинкаез сылэ. Вал соку бызьылыкуз, али дуногес ини. И бодыосыз 10 сюрс сыло, костюмъёсыз 10 сюрс сыло, зарнилэсь-а, мар-а? Куасъёссы но, ботинкаоссы. Вот озьы, а одӥг пар гинэ кулэ вал ук али, например, пиелэн 14, 16 пар куасэз ини. А соку уксё басьтыны ӧй вал. И малпаським, что ныллы кынтӥськонэз, можно кынтӥськытэк но. Одӥг спортсменэн тырмоз, шуиды дыр. Но зэмзэ но тани Димаез но будэтыны спорт улонэ, о, ведь капчи ик ӧй вал дыр, коньдон ласянь но, шуг-секытъёс вал семьяды но, шуиськоды. Урамтӥ ветлӥсько вал бӧрдыса, укмыстон аръёс вал. Кинлэсь меда уксё пунэмалом? Соос Тюмене мыно поездэн, чтобы мар ке но, пирожки ке но пыжыса лэзьыны. Уксё ӧвӧл, пизь басьтыны ӧвӧл уксё. Сыӵе дыръёсы но вал, что ветлӥсько вал урамтӥ, кинлэсь уксё пунэмалом, пизь басьтыны, пыжиськем лэзьыны шуса. Соку ик бадӟым соревнованиосы ветлыны ӧй вал ведь. Собере Димаез дугдытыны малпанъёсыз лыктылэ-а? Ӧз, мед ветлоз кадь потӥз. Озьы шугъяськыса но ведь. Ну, мон соослы уг вераськы вал, соос озьы мар каремзы шуса. Соос уг тодо вал. Но Димаен куке вераськыку, со пусйиз туж бадӟым тау каремзэ анаезлы, трос вормонъёсыз чапак Нина Григорьевналы луыса басьтэмын шуса. Сюресты капчи мед луоз, мынонэз но, бертонэз но, Дималы вормонъёс. Озьы ик тӥледлы чидан но шумпотон тросгес. Я. Туж сюлмаськисько со Можгаысь олимпиадае нокинлэн ветлэмез ӧвӧл ай, со нырысетӥ мурт мынэ. И со ачиз но нырысетӥ мынэ, первойзэ мынэ олимпиадае, тоже туж сюлмаське. Ещё Россиын но ортче. Кык полэс но, куинь полэс но солэн сюлмаськонэз мед быгатоз вал кадь, туж мед быгатоз. Мед быгатоз. Но вуттэ Дималы удмурт калыклэсь яратэмзэ, гажамзэ, оскемзэ, котькыӵе интыез мед луоз. Калык сое озьы ик яратоз но дунъялоз. Озьы, тужгес но бадӟым но вормонэз ӧз ке но луы, тани татчы та олимпиадае шедемез но солэн туж бадӟым вормон ни. Милям данъяськонмы ни, ну, нырысь ик, дыр, анайлэн данъяськонэз но, анайлэн шумпотонэз. Тӥледлы но тазалык но шумпотон улонады. Тау. Тау лэ. Ми азьланьтӥськом «Светӥ дорын куноын» телеадӟытонмес. Таяз люкетаз вераськонмылэн коньдон ужпумъёс сярысь вераськомы. Кызьы коньдонэз ширъяно, кызьы коньдон борды коньдон ватсано, кызьы уждун борды коньдон поттон мукет амалъёс шедьтыны луоно. Та сярысь кинэн умойгес вераськыны, валамон, коньдон ужпумъёсты ӟеч тодӥсь адямиен. Студиямы ӧтимы экономика тодосъя кандидатэз, гурт возёсъя кун академиысь экономикая кафедраысь доцентэз Елена Титоваез. Ӟечбуресь, Елена Михайловна. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Тани шуо, коньдон со кырсь мар ке. Вылӥез сярысь малпаськоно. Яратоно-а коньдонэз ӧвӧл-а? Ну, туннэ нуналын коньдонтэк асьтэос валаськоды, улыны амалэз ик ӧвӧл, о ведь. Мукет ласянь учконо ке, кызьы дунъяны быгатод тон астэ, кӧня коньдон тон сылӥськод туннэ нуналын, ужрадъя шуэм сяна, о. Кызьы быгатод тон ширъяны со уксёез, и, ну, азьыне пуктоно ӧвӧл со, инмар интые пуктоно ӧвӧл со, уксёез. Коньдонэз, со, кызьы шуод ай ӟуч ёзо, со инструмент, со тӥрлык, кудтэк уг лу туннэ нуналлы, соин котьмар но быгатӥськод аслыд лэсьтыны, чтобы улонэд мед луоз самодостаточный, то есть астэ яратоно, яратэмед ке потэ, и тон вӧзын кин котыр калык улэ, мед яратоз тонэ шуса, тон луыны кулэ самодостаточный адями, а самодостаточный луод, куке тынад тырме коньдонэд вань ужрадлы, и быгатӥськод тон туж ӟеч кузьым но лэсьтыны вӧзысь улӥсь калыкен. Ну, туж пӧртэм валанъёс, вот тани шуо, кин ке шуэ, коньдон со эрик, а кин ке шуэ, коньдонтэк улон эрик. Коньдон со сермет, шуо. Ну, мон шуысал, рыночной экономика туннэ нуналлы коньдонтэксэ вообще учкыны со радэз уг луы, о ведь. Котьмар, котькыӵе ужрад со сылэ определённой, дуныз вань со ужлэн. Со понна тырны кулэ, озьы ведь. Кызьы мон шуисько, ӟольгыри гинэ но туэ так ук кырӟа, солы но тырны уксё кулэ. Высоцкийлэн туж тоже кырӟан кылыз вань, о, бесплатных пирожных не бывает, дунтэм пирожное ӧвӧл, шуэ со, озьы со вера. Озьы ик со вань, туала арын тем более номыр но ӧвӧл дунтэмез. Соин ик уксётэк улыны уг лу со, ещё раз верасько, со тӥрлык, кудӥз азьлань азинтэ улонэз. Ну, мукет ласянь, со валтӥсь мерттэт ӧвӧл, адямиез дунъяно, но коньдонэн кызьы но дунъяськод, уг лу, да, кӧня тон сылӥськод, тӥ созэ туж шонер вераськоды, малы ке шуоно, адямилэн, если со, шуисько, малпа только уксё сярысь гинэ, кызьы сое тросгес кароно, кызьы сое люканы турттоно, со нокызьы но медаз кыльы, что пуштырлыкез адямилэсь медаз быдты, медаз быдты со пуштырлыкзэ, чебер пуштырлыкзэ адямилэсь кыльыны кулэ, сыӵе валанэз, что, что тон ӟеч адями, астэ яратӥсь адями и валась адями мукет калыкез, сое возьыны кулэ обязательно. Вань тани фэншуй, о ведь, но мукет но кыӵе ке но дышетонъёс, маръёс, тулкымъёс. Ой, вообще выркымон соин. Вань дыр. Отын верамын, коньдон шоры пе, ну, коньдонэз гажано нырысь ик, о ведь, сое, со секытэн лыктоз шуса малпаны кулэ ӧвӧл. Вот ужаса поттоз шуса, заработать кароз шуса малпаны кулэ ӧвӧл. Кулэ интые, кулэ кыӵе ке но тодметъёсты, маръёсты пуктылыса, шонер малпаськыса, коньдон ачиз пе тон доры лыктэ. А мон ещё лучше вераса. Мон ещё лучше вераса. Да, со восточный, о, со вот вань отын кыӵе ке зэмлыкез. Ну, вань, конечно, вань, со вань. Но мон верасал ещё лучше, асьмелэн ведь тоже мой поговорка вань ӟуч кылын, о, кызьы шуод со, секыт пе нырысетӥ миллионэз ужрадэн бергатны быгатны, о, а сыре со ачиз уксё, уксё вылэ уксё лыктэ. Уксё ужа ини. Уксё ужа, уксё вылэ уксё лыктэ. Эти мон шуысал тани, кинлэн уксёез ӧвӧл, со тоже туж зол йырвисён, о, кытысь басьтыны уксё, о. А кинлэн уксёез вань уже миллионлэсь трос, одӥг но кык но миллион ӧвӧл ни солэн, о. Туж бадӟым тоже йырвисён уж. Кытчы быгатны со уксёез пайдаен, инвестировать карыны, да, да. Пайдалыко понны сое, о, чтобы со одӥг миллион интые ещё кык миллион мед кароз. Вот со ещё ведь зол йырвисён уж. Коньдон со чик но эрик ӧвӧл. Ӧвӧл, ӧвӧл, ӧвӧл. Ну вот, мыным сыӵе ӝож потэ юанме сётыку ик, коньдон борды коньдон лякиське шуса. Ну, удмурт калык коньдоноос пӧлы али пумен-пумен пыре, бизнесэ но каллен-каллен пыӵаськом, о ведь, удмуртъёсмы. Шумпотымон. Но всё-таки коньдон борды коньдон лякиське ке, кызьы куанерысь потыны, кызьы ёрмон улонысь потыны, дэмланъёс таласянь кыӵе сётысалды? Уждунэн узыр луыны, да, уждунэн гинэ. Уждэ воштоно гинэ, можно, яке яратоно уждэ луыны. Вот кылзӥське, тани, мон даже асьме гурт калыкен, ну, южной удмуртъёс со, соослэн быгатонзы бадӟымгес но, малы ке шуоно, Ижкарлы но матын уло гуртын, тани мынам гуртысь гинэ учкыса, со быдэс улонзэ Тамара ужамын библиотекаын, о, зав библиотекаын, Гужня гуртын. Со пенсие потса, татчы лыктэмын ке, куинь пиналэз будэтэмын, нылызлы басьтэмын тоже квартира ипотекаен, о, ещё нылыз университетын быдтэ юридический факультетэз, а отын тӥ асьтэос тодӥськоды, дунын ческоно, о ведь, ещё пиналэз но вордскемын. Со пыре уже татын подъездъёсыз миськыны коркаосын. Но ведь со настолько туннэ нуналэ популярной, о, сое прямо чуть ли кыскыса ваё, сояз, мукетаз, ныраз вань, сыӵе со чылкыт, йӧно утялске. И со вуттэ тӥни кык-куинь подъездзэ арня вискын утялтыны. Ну вот, лыдъялэ асьтэос. А коньдон тыро-а? Да, да, 30 сюрсъёслэсь больше, мон малпасько, со быгатэ со пенсия вӧзы 30-40 сюрс. Со шуэ, туннэ нуналлы, шуиз ини, кемалась-кемаз ке, со шуэ, ныллэсь пе корка дунзэ но пе быгатӥсько ини мон ворсаны, о, со ипотека кредитсэ, ческо, и тани туэ пе басьтоз ини диплом но. То есть кышномурт вылын ваньмыз тоже луэ ини со. Ну, со капчи ӧвӧл, конечно, озьы гуртэ кылемын солэн хозяйствоез, картэз отын, о, пиез, пудо-животэн но маин но уло. А со суббота арня гинэ гуртэ бертэ ини, табере татын со вообще городской уже сюлэмын. Тани валамон, таиз ужаса поттэ. Ужаса поттэ. Бон удмурт адями асьмеды ужаны сяна дышетэмын ик ӧвӧл ведь, Инна, о. Ну, али ведь туж модно, куке адями чик ужатэк, Да, али, да, али мон вераме потэ тани, шуо, о, туж тросэз али гинэ мынам кин кылзӥсько лекциосын но, юало: Елена Михайловна, басьтыны пе выгодно-а вал туннэ нуналлы долларез но евро? Асьтэос тӥ адӟиськоды ке, кӧня луэ со ӝутскиз, о, вить-куать манетлы ӝутӥз. Ведь кылзӥське, если со долларез ик 30 сюрсэн басьтысал ке, сюрс доллар луысал со, о, туннэ нуналлы со вуиз ай 35-ен. Тон вить сюрс номыр но ужатэк. А кык арня вискын тон сое мае кариды, о, кисыяд понӥд. Да, кисыяд понӥд. Но и налог но тыроно ӧвӧл, самое главное. Елена Михайловна, тӥ экономист, тӥ югдурез азьпала адӟиськоды, тӥ басьтӥды-а доллар ас вакытаз? Да, да, али сое быгатоды, в обязательном порядке. Мон верасал, тани туж выгодно со, тани, ну, учкиськод ини, зарплатадэ ик басьтӥськод ке, мон ичиен люкасько, то куинь сюрс манетэз мон 100 доллар карко, то полторы тысячи, сюрс но вить сю манетэз, о, 50 доллар, каньылля озьы со люкаське. Котькуд зарплатаысь. Да, да, озьы люкаськод, и сэре кытчы ке мынны малпаськод ке, тынад вань, и уже тон сое не 35-ен басьтӥськод, не 47-ен евроез басьтӥськод, и тынад уже кытчы отдыхать мынӥськод ке, со воксё чуть ли не ӝыны дунтэм луэ ини. Со жура, ужрад. Экономист сямен нош вералэ, тани туннэ нуналэ уждун сярысь ке ведь. Кыӵе уждунлэн быдӟалаез луыны кулэ, адями йӧно улыны мед быгатоз шуыса. Тани туала дунъёсыз. Астэ дунъяны мед быгатоз. Да, да, да. Астэ дунъяны быгатоно ке, туннэ басьтыны кулэ самой ӧжытсэ 50-60 сюрс. 50-60 сюрс, да. Асьме улосын. А статистика сётэ 20 сюрс но 800 манет. А 50-60 сюрс, если тон, а эшшо нылпиосыд вань ке? Ну вот, мон верасько, соосты дышетоно, соосты нылписад понна тыроно, школа понна тыроно, шутэтскыны но мед быгатоно. Да, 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 созэ малпаса уже. Самой ӧжытсэ луыны кулэ 50-60 сюрс. Асьмеос вуом-а со дауре ку ке но? Со юанэз котькыӵе даурен ке но. Шуиськод ини, тӥяд ке, малы ӧжыт малпаськид ке, кытысь ещё кызьы шыръяны быгатоно уксёез. Со ачиз лыктэ ини, то есть быгатонлыкдэ учкиськод ке, даже, знаете, мон верасал, кин, мон асме но даже майке косӥсько куддыръя. Учкиськод, вроде умой зарплата но, мар но, мырдэм, мырдэм вуэ со йылыныз пумыныз, тырмень. Аванс. Тани, и тани мае карыны, пинал семьяос но, мон тодӥсько, асам ныл но, соос прямо блокнотэ но, кӧня соослэн расход, кӧня приход и кӧня расход. И соос уже чётко адӟо, кытын больше быдтэмын, кытын можно ӧжыт шыръятэк уксёзэ, ичигес кароно, и сэре пӧрме со. Тӥ дышетӥды-а озьы? Тодӥськоды-а, мыным сыӵе потэ, со сыӵе планъя улон, со сыӵе мӧзмыт. Чик но ӧвӧл. Мынам вань. Вождэс эн вае. Чик но ӧвӧл. Чекъёсты, вань чекъёсты нуналаз кӧня со мае басьтӥз, ваньзэ люка вал. Тыре, сэре тӥни озьы ик журналаз гожъя. Туж умой со, со ведь, но со ӧз быгаты, кӧня ке дыр ӵоже гинэ озьы быгатӥз улыны. Ну, мур сяме пыӵаса ӧз. Да, тӥ асьтэдыз вот утчалэ со пумысен тоже. Ӵемгес учконо шкафе, кытын дӥськутъёс, ӵемгес учконо аптека. Асьмеос ведь кызьы висьыны кутскиськом ке, пинал особенно висьыны, асьмеос ке сразу аптеке мынӥськом, асьтэос тодӥсько, кыӵе дуноез али лекарство, 600, 700, 800 манет басьтӥськод сое. А аптекаез тани учкы ай, отын сыӵе ик со лекарство, озьы ик со кылле со, кутскем марке лекарство. Сое но тӥни учкыса но, мар но, чакланы кулэ. Малы ке шуоно, тӥ туж умой валаськоды, асьтэос, что инфляциез туннэ нуналлы верало, что 5-6 процент, но всё равно со кык полы тросгес, вылыгес, инфляция вань бере, уксё дунтэма со, дунтэма. Юлия Михайловна, ну, а сыӵе, а марымъёслы, вузъёслы дунъёс будо. Озьы, озьы, озьы. Особенно сиён-юонлы. Особенно сиён-юонлы. Сыӵе жадёно астэ сыӵе четлыкын возьыны, ялан лыдъяськыса. Мон мултэсэ кафее мыныны уг быгаты, нош кафее мыны ке, мынам мылкыды озьы ик пушкам кылёз, мон уг усьтӥськы. Кафее пуксьыса кофе юи, мынам урод мылкыдъёсы тӧлӟизы. Кафеын дорам ӧвӧл, дорам ӧвӧл кудназ. А малпаськоды ини, али мон тани сомында коньдон тыро, а быгатысал дорам, шуом, килограмм нянь басьтыны, яке нянь басьтыны. Опять мылкыдыд урод луоз. Уз, уз, мукет мон сямен, нылъёс. Мон шуысал туннэ нуналлы, тани, тӥ ведь дэмен ӵош ужаськоды. Даже мынны малпаськоды, ведь азьпалан тани праздникъёс, 23 февраль но тям, нылкышноослэн праздникъёсын, воргоронъёслэн праздниклы. Азьло ведь туж, советской дыръя ми даже студентъёс дыръя но «Чёрная касса» нимаське вал, озьы шудӥськод, тырӥськод. Ну, 500 манет тыркод. 500 манет, сюрс трос. И вот сэре вай каркоды, кинлэн ке вордскем нуналыз? Озьы мынӥськод, кафе мынкод. Тӥни озьы но со туж умой, ведь туж шулдыр, дэмен мынкод, пумиськод, и гуртын тыршоно но ӧвӧл, сиён но пӧрано ӧвӧл. Татын дась, мынӥд и шулдыръяськид. Вот, Коньдон шыръян но коньдонэз кутон сярысь вераме потэ чакланъёсме. Вот кулэ дыр луыны кыӵе ке но вот тани люкетэз коньдонлэн, ой ведь, кудӥз чаклатэк но кошкыны быгатэ. Вот озьы. Кӧня ке люкетэз. Нош ваньзэ чаклатэк лэзид ке, вот туннэ мынам сое потэ, туннэ мылкыд урод, татчы мынэме потэ. 60 сюрсэд но нокытчы но уз йӧтылы, озьы ведь. Ну, созэ чиньы пыртӥ кошке, шуо удмуртъёс. Знаете, арлы кык пол ке но, тулыс и сӥзьыл, астэ просто яратыны кулэ, мон шуко, кышномуртъёсы, и мыныны просто магазинъёсы, ветлыны, и пыриськоды, вераськоды: «Дӥсялэ монэ, пожалуйста». Ну, сыӵе приятно. Мон особенно выль ар азе но, и тани кышномуртъёслэн вордскем нунал азязы, мон асьсэм тоже, ну, тӥ, мон тоже умой валасько, ужаса, весь тӥни солы яса, улон тоже капчи ик ӧвӧл. Со мӧзмыт, капчи ик ӧвӧл со. Да, да. Но мынӥськод и вералэ, и настолько со кыӵе гинэ дӥськут вае, сое дӥсяськод, вылад майкод, и быриськод аслыд, кудӥз кельшиз. Ну, шуо, марым пе, коньдонэз пе чебер коньдон пуйын возёно вал. Озьы, туж шонер. Мынам горд, ну, малы ке но со мынам буш. Буш. Ну, буш ик ӧвӧл, ваньмыз но. И мынам ещё ещё пушказ, портмонет пушказ луиз на ке, отын доллар возид на ке, евро понӥд на ке. И мед кыллёз со, шумпотса. Усьтӥськод, и сыӵе шумпотӥськод, сыӵе, что-то надо. Буш ӧвӧл. Ещё марым дыр, туж чигиськоно ӧвӧл дыр коньдонэд уг тырмы шуса. Капчиенгес со шоры учконо дыр. А, собере и ноку но на чёрный день кельтыны ӧвӧл кулэ. Ӧвӧл кулэ. Туннэ нуналын, тем более, тани али кинлэн адямилэн уксё но люкамын, вань люкамын ке, учке, кӧня дунлы будэмын со евро но и доллар. Тӥ малпаськоды, валаськоды дыр, что кин татчы вуз вае бугор сьӧрысь, со ведь солы выгодно туннэ нуналысь, сыӵе дуно луэмын евро но и доллар. Естественно, да, бытовой техникалы будоз, машинаослы будоз уксё. Если вань ке уксёд, мын но басьты туннэ нуналлы. Возёно ӧвӧл со, со потом уже дуныз усе. Уксё, да. Мынам потэ на эшшо одӥг чакланме всё-таки вераме, коньдон шыръян амалъёс сярысь ке, ой ведь, тани асьмелэн пластик картаосын тросэзлэн али уждунъёсмы но, коньдонмы но, ой ведь, возиське. Мыным потэ, со вот коньдонэз шыръяны юрттӥсьтэм воксё. Малы ке шуоно, юрттэ. Вот. Малы ке шуоно, куке тон 100, 200, 300 сюрс манеттэ улэ пуксёд, сётӥськод, тон солэсь дунзэ шӧдӥськод. Мултэстэ уг сётэ. А картадэ сётӥд но, тон номыр но ӧд но басьты кадь. Туж умой со юан, малы ке шуоно, мон шуысал, куке со пластиковый картаен ветлӥськод ке, ведь али и машинаен но заправить карыны, любой супермаркетэ пыриськод, со ведь уже синъёс чарка быдӟало, марзэ басьтыны, и отын учкиськод, что сомында тӥрлык но октӥськод, сомында сиён-юон но октӥськод, отын, да, кык сюрсэн но уг ортчы, со йылаз луэ. Соин ик шуисько, мон со пластиковый карта ӵукшес потса сберкнижке пононо. Сберкнижке поныны ке, сберкнижкаын али каждый толэзьлы сётӥське процент. Процент басьтӥськод, со годовой срочный вклады понӥськод ке, о, со каждый толэзе можешь басьтыны отын определённый будэм процентсэ. Вот. Ну, та со юрттэ, мон тани ачим верасько, со туж зол юрттэ. Отысь уд басьтыны, отысь уд ни, май карны, уд кыскыны но кузьыны. Коньдон пумысен вераськонмы пумтэм, тани шуо ещё, дыр но ук пе со коньдон а. Озьы, озьы. Буре но буре. Туж бадӟым тау луэ туннэ лыктэмдылы. Мон мед кылё ни сыӵе, кыӵе вань, табере уг ни воштӥськы. Нош кин али гинэ улыны кутске, кин зэмзэ но малпа путешествиос сярысь, чебер машинаос басьтон сярысь, квартираос умой басьтон сярысь. Дышылэ, дышетске шыръяны коньдондэс. Мон малпасько, Елена Михайловна, куд-ог дэмланъёсыз мыным интыяз луозы шуыса. Мон сӥзьысал аслым но, учкисьёсмылы но сӥзьысал, асьмелы но, нылъёс. Мед быгатыса кутом уксёмес но, мед шумпотыны быгатомы дыраз, вань-а уксё, ӧвӧл-а, со кошкоз но мед но лыктоз. Озьы, озьы, озьы. Тау луэ. Да, тӥледлы но тау ӧтемды понна. Та дырлы таин ваньмыз. Мон, Светлана Кибардина, сӥзисько ваньзэ умойзэ гинэ. Ӟеч луэ, вуоно пумиськытозь. Мон, Светлана Белых, сӥзисько тӥледлы тазалык, висён кыл асьме понна мед герӟаськемын луоз Олимпи шудонъёсын гинэ спортсменъёс понна висён. Мон, Светлана Пикулева, эшшо одӥг пол бадӟымесь вормонъёс сӥзисько асьме спортсменъёслы Олимпиадаын. Дано мед луоз удмурт шаер но, дано мед луоз Россия. Вуоно пумиськонъёс дорозь.